Scì, torna à cà che te convëgne, brutta sòcca. No ti vorriæ miga anâ in gio quando quello beccion de Conte o l'à fæto un atro decreto? A l'é sempre in gio à çercâ di oxelli, tè. E mi che co-a neuva ordinansa me tocca mangiâ sti bellin mòlli avansæ e no pòsso manco anâ in gio à accattâ. No pòsso manco anâ inte unna butega. Vorrieiva anâ, me basta, à accattâ quarcösa pe fâme unna torta de riso. O sò che son coscì borda che pao un panetton e semmo quæxi à Natale, ma mi ò beseugno d'anâ anche un pö in palestra. Fæme sciortî anche solo à polî de scae, basta sciortî de inte sta cà de merda. Quella a va in gio comme se ninte fïse, ma oua gh'ô daggo mi. Gioan, Nanin! Ma cös'a veu sta chì, oh? Vegnî subito chì! Quande tornæ da-o supermercou anæ à dâ mente cös'a fa a Rosetta. E cösa doviescimo fâghe, se ben che l'emmo vista? Zea, megio che anemmo à accattâ o læte pe quella porpa, primma che i særan. No l'é che a butega de San Pê d'Æña a l'à za serrou?